Aksamqo, ningu ado kushou lono kuthumla vake. Hi kushou mla vekeu akhi. Hi kini kithile ko vake ikemu. Ina Alhou shikimthi, Alhou no pakishele, ipe lono ghi ina axinemi shaghi, iqi lupekeu, ena paja shipili lupekeu, tipau mlo kikhi, Alhou je sü khasünike, ishighi nongu Alhou küpülümi qo lau ighani, ishikehu, niye kupulu vake kuma, niye axinemi, ikemu, ina Alhou shikimthi, atqhüdo hikto, ipe lono ghi viaghi lupe. Shiluküsa, aveküsa no, isosona. Ino, iti küxü lono, itehi akibo shiweno, xü akeu kuto. Aküsüghengu no, ipe lono qhetonhe peveno iküsü shipivi, qhetonhe peve anamu shipivi mla ikeu shitsümono Alhou no ikimiye tsüno, xü aghi lupekehu, vi aghi lupekehu, eni niye kiu lono Alhou pulo shi lono ishi. Ipe lono ghi viaghi lupekela, küpülümi gho lo, iküxü achilu shiaghi lupekela pi, ina Alhou kümsümke, niksami kivimi kutomo, kühava ayeghi hipau lo, ningu akhemi shixü chekemi kutomo, kühava. Ikemu, ipe lono ghi shi xü aghi lupekeu ye, Alhou ye kiu toi niküxü süshopo thapesü khütsükela, niye kiu no paje pipi tsünikela pi ino kümsülu, Alhou kikimiye ghili kümsülono, eni niye Alhou no küxü hipau achilu shipe paghi keu, hiye akimiji ani, ayeghi lo xü akela timi ye Alhou no pulhosi keu timi kümsü pukeu ta kimiji ano pulhosi pe panikehu, hami no akishele vecheono, hami no akükütsü kivi vecheono, hami no akini aka vecheono, hami no akimla aküghütha vecheono, tishi Alhou no pajukuvu shilu penike, timi ajeli qhetonhe pulhosi no, tishi pajukuvu shi achepe keu gholo, eni nigha Alhou no agho itsükeu ye pesü küsü ye mono, ayeghi khala ipi penike pi kümsüno, YouTube channel hipau khakhi kethono, neni ye Alhou kishele kigha pesü business singikeu ghenguno mukumo ke. Tighenguno ino ikimiji ano, ino shilu saimema ye, ino asü shive kekutolo, aziya lo ghadape ngomo pepa ye, niye Alhou je pipi tsüni, Alhou je sü khasünike pi, iu promise tipau akeu vecheono, niye akugho kemu alomo timi toi jumgha phelu chekemi mukumo, ikemu Alhou no angu agha, ipe lono ghi paje pipi tsülu penike, itsükeu ye niye pesü küsü ye moe, khove moe ipi kümsülono, Alhou timi, Alhou küpülümi kizu lo ishi akishele kigha pesü Alhou je pipi tsü achinike. Tighenguno neni ye kichimi timi pulo shianama ye aphano timi pulo shianama, khuala pulo kiniu agha no iu lo subscribe versus nishikeu agha ye niye tiye shikimthi. Ikemu neni ye eno ye tishi tsüma sake ipi timi pichemo ke. Kughengu Alhou no ipe lono ghi pashe kha penike, paje pipi lu penike ghenguno, ale iqi lu cheni pekethono, hipau kigha pesü business ghenguno, shi xü peni eno Alhou ye angu agha isüpeghi mono, ikemu paje sü khelma sakeu, eno paje pipi luma sakeu, tipau ghenguno hipau agho isüpe panike tighenguno ino. Akishele hipau kigha pesü, Alhou je pipi, Alhou küpülümi qo gholo, ayeghi kha lo, Alhou ithi kemi, Alhou mtha kemi, kümtsü YouTube lo ye tishi ningu no, ithulu acheni tighenguno, nighi Alhou no kümgha aghoizi pepe moke, Alhou ghokivi kugha pesü. Atushou kümtsü lo, kiu tushonu no, kiu le phelma sa kepu keno tishi, Alhou no aghoizi no tishi, iqhilu kehu, ino ali iqhi keu ye Alhou shikimthi, akha no mukutsüni itehi kutomo dolo ino kihi jukela tishi kihi lani. Niye asü shivenamu ino iza lo ghadamo pepa ye Alhou no aghoizi keu ye kugha pesü, aya khaju kuvu shisüni ipi kümsü lono, ali phi acheni tighenguno, ino akughoki alomo keghenguno, paye akughoki alomo namu kusheu shi phi acheni kea pi kümsü sikelo kemu, Alhou timiqo kümtsü pelo nighi ili intsü apeni ke, ino atushou kümtsü lo, kiu tushonu no, kiu le phelma sa keno, tipau Alhou shi ekhe, Alhou je pipitsü ghi shi ani keghenguno, Alhou timi kümtsü no, ili intsü apeni ke, ino shikimthi ani. Khilelo samo shikhu ache, ye Alhou mtha kohu ache tile, tughamilo mpe itache. Kehini kopi iwungu ye Jisü ushiluba, akhine lichelo no ikhakhi phela iyelo biluba. O ipu moko izanoko akhine shikithe kebilo kusami, pazaye kucho oshikupu ocha. Tsütsüpu kopuni shikemi aghili kutolo paye oke ani, itehi kutolo paye oke api. Ashi agha uje itotsünu pale joki ishi Alhou she ani, o timi poye oshemoni kesha. Avo uza chilu ishi amu chimlani keu ikhodo ocheni, yomu Kristo ripo kuhukili rulo. Hotemi apumi ilimi kuhukili rulo, ampezala cheni yomu Kristo ripo kuhukili rulo. O ipu moko izanoko akhine shikithe kebilo kusami, pazaye kucho oshikupu ocha. Tsütsüpu mauni shikemi aghili kutolo paye oke ani, itehi kutolo paye oke api. Alhou shikimthi. Alhou shikimthi.